Rimchaksotaia sakantikon ia angni Garo teer target channel-ona mo. Indakeming da·alba na·simangna gutirangkode ra·bataienga. Date 21 ja 1 2026 tarikna mo. Indakeming na·simangna anga bang·gija u·iatani gnang mo. Da·ode anga na·simangna pangnan aganengachim. Na·simang house ending ra·na skenggipa manderang mo. Da·ode anga WhatsApp number-koba on·atjok mo. Na·simang uachi re·angeming contact ka·e kal·na gita man·gen salantian mo. Mija anga Sombal salo na·simangna on·ata mo. 19 tarikniko nibo ne ripengrang. 19 tarikniko nibo, unon angni WhatsApp nombor donga, na·simang gita contact ka·e kal·na gita man·gen ne. Da·ode bilongen angni ra·baenggipa house ba ending mo, ending jeko agangenchimode na·simangna one guti mo, one guti, example, one guti anga na·simangna salantian success ong·e ra·barongenga. Na·simang iako na·simang salantian ra·eming kamaina gita man·gen ne. Salantian ianiko ra·eming kamaina gita man·gen. Indakeming da·alan last anga na·simangna ia angni house ending on·gipaniko na·simangna saldawile mesokatchotaignok mo. Unikode na·simangna anga na·simangna chin dake on·jajoka, na·simang namnikgenchim ong·ode, na·simang angni WhatsApp number-chi re·ange na·simang house ending kal·na gita man·gen ne ripengrang. Indiba anga personal 50-50 dakede on·jawa. Indakeming na·simang jasana pay ka·eming kal·na gita man·gen ne ripengrang. Jasana na·simang 1000-san mo. 1000-san, 1000-kosan ra·aia. Na·simang iachi re·ange iarangko game na·simang salantian kamaina gita man·gen. Maina na·simang iako ra·angon na·simang loss dongjawa mo, loss dongjawa, salantian na·simang man·aigen. Ianiko na·simang ming 10 aro plus mo, ming 10 mo. Da·ode iako na·simang kal·genchim ong·ode badita ong·enga? Ming 20-san ga·gaia mo, ming 20-san ga·gaia. Na·simang ia house ending-ko ra·gope kal·genchim ong·ode ming 20-san ga·gaia. Ia ming 20-ko ra·e na·simang salantian kamaina gita man·gen mo. Da·ode na·simangna ia 21 tarikon last anga na·simangna mesokatchotaignok ne. Da·ode na·simang angni video-ko nironggiparangde ma·sigen, pangnan angni single guti saldawile mesokatgipa mo, basakobade house-chi re·a, basakobade ending-an kal·aia mo ripengrang. Da·ode na·simang ianiko salantian nikrikna gita man·a. Na·simang bebera·jagenchimode na·simang angni video-kon nikenga mo salantian. Da·ode na·simang je namnikgiparangde WhatsApp nombor-chi re·ange contact ka·na gita ba jasana pay ka·e na·simang kal·na gita man·gen ne ripengrang. Da·ode na·simang ia ming 20-ko ra·e na·simang kamaina gita man·gen, loss dongjawa mo. Da·ode anga da·alna ra·baenggipa gutirangko on·ataignok ne. Da·ode anga indake on·atgen na·simangna. Indake on·atgen mo. Da·ode sengbo bang·gija. Da·ode house aro ending mo. Da·ode house aro ending na·simangna anga indake on·atgen. Da·ode anga house-nade 5-ko ra·baenga aro 2-ko ra·baenga mo. Da·ode house-nade iakosan ra·baia aro ending-narang ong·jok 9. Da·ode ia 9-ko anga mingsasan ra·baia mo ending-nade. Mingsasan ra·baia, ia guti minggittamko anga na·simangna house ending dake ra·baenga. Ianiko maidake kal·na nanggen, na·simang da·o angni video-ko skip ka·gija nibo ne, na·simangna anga skiatgen aro kal·ani formula-rangko na·simangna tariatgen mo. Da·ode na·simang iakode indake ra·na nangjawa ne ripengrang. 52, 25 dakede na·simang kal·na gita nangjawa. Da·ode anga maidake kal·na nanggenna, anga na·simangna da·o mesokatna mo. Da·ode kal·na nangbatgipa gutirang 59 mo. Ia 59 aro 95. Iako na·simang ulta pulta dake kal·aibo ne. Da·ode iako badita ming donggen, na·simang isapbo mo. Da·ode mingbri san kal·na gita nangaia mo. Mingbri san kal·na gita nangaia. Da·ode 55, 05 aro 20, 02 mo. Iako na·simang, ia mingbriko ra·chimaibo jok mo. Ia house ending-niko. Da·ode iarangsan ong·aigen. Da·ode na·simangna guti anga tariatna. Na·simang guti tarie kal·na changgijakparangba dongtaia mo. Una anga da·o na·simangna direct nomborna tariatna mo. Da·ode hit nomborna tariatna. Hit nombor. Da·ode hit nomborna tariatgen mo. Da·ode na·simang iako 55-ko ra·bo. 55-ko ra·bo jok. Indakeming 05 mo. Iako indake tari kal·bo jok. Da·ode aro 20 aro 02 mo. Ia 02. Da·ode iarangko indake kal·aibo, unode na·simang man·aigen ne. Da·ode iako badiako target dake nikenga ine sing·atgiparangba bang·a mo. Jamano comment ka·atgiparangba donga. Uni gimin anga ia video name dake mesokasrangna ne. Deba ian 21 tarikon na·simangna indake target-rangko mesokataignok. Indakeming da·o Mongolbal, Budbal, Bistibal, Sukulbal, Sonibal mo. Da·o salgittam dongenga. Ianode anga na·simangna target mesokatjawa ne. Uni gimin na·simang da·si agangimin gita na·simang ua angni WhatsApp nombor on·gimin donga, ua 19 tarikni video-o mo. Aro uanon aro ina bate talatgiparang donga, uarangko na·simang name dake niming ra·bana gitaba man·jolaigen ne. Da·ode iarangko na·simang da·al salni 21 tarikna nambatgipade na·simang iako kal·e nibo ne. 55-ko na·simang hit ka·e kal·na gita man·gen mo, ia 21 tarikna. Da·ode ia 21 tarikna ian chance dongbata, iako na·simang da·al salni bako na·simang kal·na gita man·gen ne. Da·ode aro ia house ending-niko na·simangna anga on·atna. Da·ode Da·ode ending mo. Da·ode house ara 5 2-ko on·atjok. Da·ode ending. Ia ending ara da·ode anga na·simangna iakoba name aganasrangna mo. Da·ode ending-nikoba da·ode anga iako name aganasrangna. Da·ode 9-ko ra·baenga mo. Ia 9-ko ra·baenga. Na·simang iako ending san kal·e nabe. Da·ode ia ending ara anga ending-na donataba mo na·simangna. Da·ode ia ending ara by chance de house chiba re·anggen ne, ripengrang, house chiba re·anggen. Iana na·simang jajrengna gita nangjawa. Da·ode iako na·simangara house ba doni kal·bo, ending ba doni kal·bo mo iakoan. Single guti ra·giparang ne. Da·ode ending ra·bo aro iakoba house ra·bo ne. Unode na·simang jokjawa. Da·ode ia 9-nikon kal·telaigen mo. Da·al salni baknaba ia 9-nikon kal·telaigen. Na·simang guti tari kal·na changgiparangde tari kal·na gitaba man·aigen mo. De, da·ode anga na·simangna ra·baenggipa gutirangko, house ending aro ia kal·ani formularangko na·simangna name dake aganataha mo. Da·ode iarangko angni aganata gita ja·rike kal·aibo, unode na·simang man·aigen mo. De, da·ode da·si agangimin gita anga 19 tariko angni WhatsApp nombor on·gimin donga, uachi 19 tarikniko videoko niming na·simang nambarrangko, WhatsApp nambarrangko ra·na gita man·gen mo. Indakeming jemangan kusi ong·engachim, ending house-na na·simang guti minggniko san on·aigen, na·simang jasana 1000-ko pay ka·eming na·simang kal·na gita man·aigen ne. Gong·gipasa kal·aibo, diba gong·gijakparangkode draja mo. Gong·gijakparangkode draja angaba. Je kusi ong·gipanisanenga mo. Je kusi ong·gipasa na·simang angni gutirangko namnike kal·na kusi ong·engachim. Jemangan na·simang WhatsApp nombolchi re·ange jasana pay ka·e kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode anga iarangkosan na·simangna talataia. Indakeming da·alna ra·baenggipa videorangde aro gutirangde iarangsan ong·aigen mo ripengrang. Indakeming nisoenggipa sakantikoan mittela.